Manusio munafik, jibeak ko dai ge kecek, amen ko coa as kemliak uku nadeak ngen uku langsung, jibeak ko madeak ngen tun di balai itu di, toi ne ko gunguak. Coa gen guno ne selamo yo ko, amen ko biak baik kunei uku, ko magea ngen uku, magea ge kelalok ngen uku, ko madeak ngen uku, binai ko madeak uku, coa, amen ko binai nadeak uku, mak ko binai madeak ne belakang, ngecek ne belakang, coa tau ge pao nadeak ne, manusio munafik ko ya. Hoi, nyok madeak nu, ku madeak pesen ngen udi dau yo. Amen udi bi melakukan jano bae ke pengajian ba jano, abi makei jilbab panjang o. Baes sesi makei jilbab sapi semupa pito o. Alam majik pengajian tip bilai o. Ati kos keten menggai pao dah. De jibeak udi belek kunei pengajian o udi begunguak igai. Coa gen tau guno pengajian udi, amen udi gi masiak begunguak. Ketai pengajian o mereda de jibeak menai igai, jano kulo kesalahan kute-kute ne dio. Jibeak udi badeak, bogoa ne badeak. Belek kunei pengajian, bogoa madeak kesalahan tun, bogoa madeak duso tun, duso ne tambun. Oi, ina manusio munafik ku dio. Hoi, amen ko ya ba, ku madeak lu. Amen udi coa kemliak tun o, langsung nadeak ngen tun ne. Misal ne, madeak pesen ngen ko ya. Amen ko coa kemliak tun o, ko magea me A, jibeak ko magea me Z, coa si keno dah. Coa gen keputusan jano-jano kunei Z o coa. Gen ade ne adu domba, keliak ne wetujau si. Coa gen guno dio amen na pengajian lok udi tek meniak lok tek, amen udi gemasiak madeak tun duso o ba dau. Pacok de ba madeak uku dau poi nerako gen. Ko eba manusio munafik biak semupa nerako. Makei jilbab dah sapi mupa pito. Belek kunei pengajian bogoa madeak duso tun, duso ne coa si sadar. Manusio munafik ko ya. Ha? Kian ko. Kadeak kelalok ngen uku, ko madeak ngen uku, ha? Jibeak ko madeak ngen tun. Asal pacok ne. Manusio munafik ko ba, biaso kunei munafik uku lok namen. Ade kenai uku, uku menea duso keten, ko madeak uku tayuk, memang keten uku tayuk. Ko asal ya, liam mahu tu kutu aurat, dah tapi kecek kidek. Oi, madu domba tun mio, madu domba tun mio. Jibeak